Жакъасеб нилъер дарсил тема ккола, лъимал, причастияб сверел. Хъвай жакъасеб къо-моцӀ ва хӀадурлъе гӀенеккизе. Такрар гьабилин цересел дарсазда малъараб. Предложениялда жаниб причастие щиблъун букӀине бегьулеб, лъимал? РакӀалде щвезаре цересел дарсазда нилъеца гьарун рукӀарал мисалал. БитӀун буго, определениелъунги ва сказуемоелъунги букӀине бегьула гьеб. Предметияб цӀарги цадахъ гьечӀого, гьелъул бакӀалда хӀалтӀизабураб причастие щиблъунха ккезе бегьулеб? ХӀалчӀахъадал, гьанжеги нуж битӀун ккана. Гьеб букӀине бегьула подлежащеелъунги ва дополнениелъунги. Гьанже хъвай, лъимал, тетрадазда нилъер авар халкъалъул кици. ГӀайиб гьечӀеб гьудул вукӀунареб, ракьа гьечӀеб гьан букӀунареб. Гьаб кициялъ нилъеда малъулеб буго гьудуллъи цӀунизе. Кинав гьудул вукӀунаниги, дагьабниги гӀайиб гьечӀев цониги вукӀунаро. Нилъерги букӀуна нилъерго хасият ва гӀамал. Нилъедаги букӀине бегьула цо-цо гӀайиб, амма гьединаб гӀиси-бикъинаб жо нилъеца тӀаса лъугьун, гьелъул кӀвар кьечӀого тезе бегьула нилъерго гьудуллъи щулалъизе. РачӀа, лъимал, гьанже гьаб предложениялъул нилъеца гьабилин разбор. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго запятаяги лъун батӀатӀезабун буго цояб предложение цоялдасан. Гьаб буго жубараб предложение. Гьабилин тӀоцебесеб предложениялъул разбор. Щив? Гьудул. Подлежащее. Щиб гьабулев? ВукӀунарев. Сказуемое. Гьанже гьудул абураб рагӀиялдасан кьела нилъеца суал. Кинав гьудул? ГӀайиб гьечӀев. Гьеб буго определение. БитӀун ккана, лъимал. Хадусеб предложение балагье цо. Щиб? Гьан. Щиб гьабулеб? БукӀунареб. Кинаб гьеб букӀунареб гьан? Ракьа гьечӀеб. Гьебги буго определение. Ратилин гьанир причастиял, лъимал, нилъеца. ВукӀунарев. Кинав? БитӀун буго. Гьеб ккола причастие, предложениялда жаниб сказуемоелъун бугеб. Цойги кинаб? БукӀунареб. Гьебги буго причастие. Хал гьабе гьанже. Нилъеца подлежащеялдаса кьуна кинаб абураб суал. Гьанибги нилъеда бихьулеб буго причастие гьечӀев. Гьан кинаб? ГьечӀеб. Нужеца кӀвар кье, лъимал. Причастие гьечӀев ва гьечӀеб, гьелда бухьараб аскӀобго цойги рагӀи буго. Нилъеца гьеб кӀиябго рагӀиялъеги кьолеб буго цого суал. Кинав гьудул? ГӀайиб гьечӀев. Кинаб гьан? Ракьа гьечӀеб. Балагье цо, причастиеги гьелда бухьараб рагӀиги буго. Щибда гьеб ккола, лъимал? Жинда бараб цо яги чанго рагӀигун бугеб причастиялда абула причастияб сверелилан. Бихьулищ, лъимал, щиб гьеб букӀун бугеб? Гьеб букӀун буго нилъер причастиеги, гьелда бухьараб рагӀиги ва гьелде нилъеца цадахъго абулеб буго причастияб сверелилан. Балагьилин цойги предложениялъухъ. РикӀкӀада бихьулаан кьурул рагӀалда бараб мина. Щиб? Мина. Щиб гьабулеб? Бихьулаан, сказуемое. Кьуна гьанже подлежащеялдасан нилъеца суал. Кинаб мина? Кьурул рагӀалда бараб. Гьеб ккола определениелъун. Гьениб щибха бугеб нилъер? Причастияб сверел, битӀун буго, лъимал. Бараб абураб причастиеги гьелда рухьарал кӀиябго рагӀиги буго, кьурул рагӀалда. Цадахъгоги гьеб ккола нилъер причастияб сверел. Цойги нилъеда лъазе кколеб жо. Жиндир ишалъе сипат гьабулеб аслияб рагӀуда хадуб ккун бугони, причастияб сверел запятаялдалъун тӀезабула. Цебехун бугони, гьабуларо. Хал гьабе, лъимал, нилъерго предложениялъухъ. Аслияб рагӀи щиб? Мина. Гьелдасан кьуна нилъеца суал. Кинаб мина? Кьурул рагӀалда бараб. Гьеб кколаха причастияб сверел абуна нилъеца. Причастияб сверел ккун буго аслияб рагӀиялда цебехун. Гьединлъидал нилъеца гьениб запятая лъоларо. Хал гьабе, лъимал, цойги кициялъухъ. Гьаб кициги нужеца тетрадазда хъвай. Воре, гъапу рагьуге, гъван кан къазе кӀолареб. Воре, чӀорги рехуге, нахъбуссун дуда щолеб. Гьанир цӀиял рагӀаби руго нилъее: гъапу, гьел ккола воротаби, чӀор, гьеб ккола стрела. Гьаб кициялъги нилъеда малъулеб буго нилъедаго бажарулареб хӀалтӀи тӀаде босугеян. Гьединго нилъецаго гьабураб хӀалтӀи букӀине ккола лъикӀаб, щайгурелъул тӀадбуссун нилъедаго щолелъул гьелъул хӀасил. Квешаб жо нилъедаго тӀадбуссун бачӀине бокьилищ нилъее? Бокьиларо. Гьединлъидал гьабулеб пиша кинабго гӀадамазе пайдаяб, лъикӀаб букӀине ккола, лъимал. РачӀа нилъеца гьанибги балагьизе, бугищ нилъер причастиеяли. Щиб? Гъапу. Кинаб гъапу? Гъван кан къазе кӀолареб. Бихьулищ, кӀолареб абураб причастие ва гьелда рухьарал рагӀабиги руго. Цойги: щиб? ЧӀорги. Кинаб? Нахъбуссун дуда щолеб. Щолеб абураб причастиеги гьелда рухьарал рагӀабиги. Гьеб кӀиябгоги ккола нилъер причастияб сверел. Балагье гьанже, аслияб рагӀи, гъапу ва чӀорги, буго цебехун. Причастияб сверел бачӀунеб буго гьелда хадуб. Гьединлъидал гьеб цояб цоялдаса тӀезе гьабун, причастияб сверел батӀатӀезабун, нилъеца лъолел руго щал? Запятаял, лъимал. Гьеб нужеца ракӀалда чӀезабе. Гьанже, лъимал, нужеца тӀубай цо гьитӀинабго хӀалтӀи. Хъвай гьитӀинабго сочинение «Дир кету». Гьеб сочинение хъвалагоги нужеца хӀалтӀизаризе ккола причастиял яги причастияб сверел. Мисалалъе, дица нужее кьун буго цо ункъго причастияб сверел гьанибги. Балагье, кинаб букӀине бегьулеб кету. Гьеб букӀине бегьула гьитӀинабго, хӀалимаб, рахь гьекъезе бокьулеб, кидадай нилъеца гьеб кьелаян абун нилъехъ балагьун чӀараб. Цойги кинабха букӀине бегьулеб? Гьеб букӀине бегьула тириго бекерахъдулеб, кӀанцӀолеб, рихьахӀараб, хӀадаризе бокьулеб. Цойги букӀине бегьула бакъидал мимидулеб, свакарабго кьижулеб кету. Гьедин нужеца хӀалтӀизарун причастиял сверелалгун яги жалго причастиялгун гьабе гьитӀинабго сочинение. Щуго-анлъго предложение гъорлъги бугеб. Гьалдалъун, лъимал, нилъер дарс лъугӀана. Къо-мех лъикӀ нужее. Баркала гӀенеккаралъухъ.